Ciao gent, ó legiü ier una nutisiola che la m'à fà morì de ride, e alura vöri cuntàvela sö, perché la par che la sia propi vera. Una sera, el famus scritur rus Nikolai Gogol el se truava uspità a sena dai sò amis, quand impruvisament el s'è sentü mal. La padrona de cà l'è intervegnüda prontament e l'à ordinà a du servidor de tegnìl sü, intanta che l'alter, el ters, el ghe versava in boca la vodka. Al che el Gogol, intanta che se rimeteva, el farfuja sü: "Ma sarìs minga mèi che 'l me tegnìs sü vün sul e la vodka me la daghen i alter du?" Oh, l'è drit el Gogol, eh! Ciao gent, a la prossima!